Jilia Yisu asoba salem amangba pur ajak dangi iba channel repranger temoatsü angutsü bena arur. Iba küm Yisu asoba benjong, ne taküm nung, ner kibong nung, asangsang nung pa südaktsüba küm ka asütsü, jilia ni ayongzüker. Aser Christmas dak sendakba onük kar ajanga ni tanü asenok den yamai lemsateper. Kechiaser asenoki küm shia kodang Yisu asoba benjong arudir, kibong aika nung, tongtibangsa tenla ki nung, item tebur ajungba yanglur aser item jagi Yisu asoba benjong tali jangjadaktsür. Christmas süngdong kodang iba indang aser tetezüji asenoki angatettsü merangdir, ni tsüngküm iba tumetsüker mazülar, iba amaji ne taküm nung Yisu Khristaji kodang kibur südaktsüdir, na teti Khrista den pelateba alitsü, aser iba temoatsüji taküm nung, kibong nung tepiyakitsü. Iba amaji asen taküm nung Christmas süngdong yangluba, temaitsü tetezü angateta yanglutsü inyaktsü, Yisu temeim taoji ajanga angatetdaktsür. Anungji ni tanü amangba purtemi Christmas süngdong yangluba tetezü aser Christmas süngdong dak tsüktak naro inokba item tetezüji tali rajema, tali angateta yangluba ajanga Yisu asoba sentsüwangshi peridaktsütsü aser iba jagi asenok tanela nung temoatsü angutsü sarasadema iba o yagi ni lemsateper. Iba Christmas süngdong ya shirnoki tenzük, kong nungi tenteta aru. Kodang otsüji bushiwa ludir, iba Christmas yangluba ya Germany lima nung mezüng parnoki yanglua tenzük. Yanglua tenzüka amshi amshi arur parnoki par sobaliba ka kümteta, iba ya tenzüka amshi aru, aser tanü asen lima tashi nung Yisu asodang iba Christmas süngdong yanglur. Aser iba Christmas süngdong dak tsüktak naro tapu balala inoka lir, item shiaji tetezü balala lir. Aser iba tetezüji kodang asenoki tali angateta yangludir, tanela nunga, shi nunga, tali temoatsüba aser iba jagi Yisu sentsüwangshi junga adokdaktsütsü. Anungji item teratettemji ni tatsüka yamai lemsateper. Mezüngbuba nung Christmas süngdong temalen azüklenji petinu tuluka asenoki inoker. Iba tetezü, Tebu Tsüngremi techir Yisu Khrista asoba sempet agütsüba, birthday gift. Tsüngremi pa ajaso chir asoba anogo nung alima dang tesangwa ta asüba temaitsü nung pai iba sempet agütsüba. Kodang asenoki Laishiba nung reprangdir, Osang Tajung Yohan tapu 8 tekong 12 nung alima dang tesangwa tezülu angutsü. Anungji iba temaitsü nung pai ibaji agütsü. Tanabubaji artsüng idaka angutsü. Iba tetezü sanükertem tsüngdang kotak tenyartemi ayaterem nung osang sangoktsü. Iba osang angashir külen parnok ka nung akaba ajak agi artsüngtidang. Anungji item artsüngji ameroer Yisu dang apu taka parnoki kinü Yisu külemba. Anungji Christmas süngdong nung iba artsüngji teti sangza angutsü. Iba jagi Yisu asoba sentsüwangshi tali junga adokdaktsür, terunemji iba jagi tali kidaktsür. Aser parnok ka nung akaba tajungtiba agi Yisu kinü külemba temaitsü nung artsüngji Christmas süngdong nung idaker. Tasembuba nung sempet lep balala Christmas süngdong nung amendaka angutsü. Iba tetezü kechi, tashi temetetertemi Yisu Khrista külemtsü asoshi pei akaba tajungtiba nungi benaruagi taribi, hon, liang mesen benaruagi Yisu kinü külemba. Aser iba jagi kechi kuli asür, taribiji Yisu Khrista tapubang nung alima yimsüsüba pa tapubang nung alitsü ta asüba kuli asüba temaitsü taribiji lir. Hon, hon sempet agütsübaji, kotak yimli pa dak amangba ajanga, kotak yimli ajangzüktsüba iba temaitsü sayuba indang asenoki angutsü. Tasembuba liang mesenji, kotak aser alima nung Yisu tebur ajungba, Yisu sentsüwangshi jungka adokba, teru nemji alima aser kotak ajunga nung menemtsü iba temaitsü nung tashi temetetertemi sempet balala benaragi pa külemba asenoki angutsü. Pezübuba nung moja, Christmas süngdong nung moja sendaka angutsü. Iba tetezü kechi sarbang amitsür sensaker ka. Pai Yisu Khrista kinüji kanga süka angu ta otsü jagi ashir. Anungji pa kenung akaba tajungtibaji mojaji nung liasü. Anungji kinü Yisu ibaji semdaktsütsü asoshi mojaji agütsüba. Aser iba jagi Christmas süngdong nungji ibaji minok tashi Christmas süngdongji meperir, tapensaba makümer. Anungji iba jagi teti iba nungji moja sendaka angutsü. Pungububa nung sentsüprang sürak süngzü amai mesangloka angutsü. Iba tetezü, chubai kinü tanur Yisuji kong ali aji bushiang aser tepseta indoktsü ozüng agütsü nungji, Tsüngrem tenyari Yosep dang tanur aser kinungtsü anir jenang ta ashi. Anungji parnok amang nung jena aor külen longpok ka nung ani süngzüka atsüka lidang, süraki iba longpokji mesangbangtsü. Anungji iba temaitsü Christmas süngdong nungji iba sürak mesangbaji, iba amaji sentsüprangba angsü jagi Christmas süngdong nungji mesangloker. Aser iba jagi Yisu tebur ajungba tali jungkai adokdaktsür. Trokbuba nung tsüngtsüng, Christmas süngdong nung tsüngtsüng itaka angutsü. Iba tetezü kodang asenoki reprangdangdir, Yisu asoba mapang, kotak tenyartem, kotak nung tsüngtsüng atem, ken tena pelatep, anungji iba temaitsü jungkai adoktsü asoshi kotak nung tsüngtsüng atemba temaitsü Christmas süngdong nung iba tsüngtsüngji teti sendaker, aser iba jagi Yisu tebur ajungba jungkai adokdaktsür. Tenetbuba nung tsükjung kar sendaka angutsü. Iba tetezü Bethlehem o Egypt na tetsüngda nung tekong lu liasü, tsüklu. Aser iba tsükluji tsük atokba mapang, Yisu kinü anir ajenba mapang, tsükchirtemi aria aodang alu nung alirtem dang, idaki nisung kar süa angu mangu, nguogo kinü tanur ka tetsü aser tebu par asem ao. Saka iba indang jembiba mapang nung tsükjungji menzüka aküm. Anungji ya yakta süa toko parnok ya ta aser tsükchirtem iba nungji meyiba arua tokba temaitsü Christmas süngdong nung tsükjungji inoker, aser iba jagi Yisu asoba tali tejangjaba sentsüwangshidaktsür. Aser iba tangatetba nung asenoki ya ibaji inoktsüla. Tibuba nung naru temerem inoka angutsü. Iba tetezü Yisu asoba aonung Bethlehem lima, iba naru ya temerem ya punga liasü. Anungji pa asoba jungkai adokba temaitsü nung Christmas süngdong nungji naru temeremji inoker. Aser iba jagi tali kuli aser tali jangjadaktsür, tali Yisu sentsüwangshi peridaktsür. Anungji temeimbatem, item sübutsütem jagi Yisu asoba tejangja kuli agütsür, aser iba jagi nüburtem nem alima nung Yisu asodang tatalokbatem temaitsü mapang aben Christmas mapang nung asenoki bilemteta iba Christmas süngdong yanglur. Anungji iba tangatetba nungji, iba tanela tejembiba nungji nai ner kidang, nai ozü kidang Christmas süngdong yanglura bang, iba küm nungi talila nai Yisu asoba osangji jangja metettsü, aser Christmas süngdong yangluba tetezütemji nai angateta tanela nung na temoatsü anguba mapang asütsü. Iba küm nungi amangba pur ajak Christmas süngdong yangludang, iba tanela tangatetba nungji yanglutini ta ni Yisu tenüng nung ayongzüker. Tsüngremi iba o angashir ajak maneni dang moajangma. Merry Christmas.